Bä nasot iangärhäkt dä aktni ama Judaqäna arha tmäski qia män e ma Jerusalem, dä ma Jisas ka met bä sae. Dap e ma Jerusalem di ama qärhopka qa e qärakni i na ama Judaqäna arha enge di rhat tes ka i ma Betesda. Näkt iaqäkt ama qärhopka di qa e glaqot na ama värhäm ama mor äm angärha surqa aa tmongi qäraktni i rhat tes ki i ama sipsipkäna angärha tmongi. Näkt namet iaqäkt ama qärhopka di ama ngärhäqyet na ap ama suqulap kärapni i qaku rha däm namet ap kärqap i ap ngät mair sa ama ungi. Näkt e di qale ama ruvek masirhat kärarhani i ama rämgi vät a rha rhi na ama säsurta, rhi na ama vaktpärharha näkt sävät ama ngäñäpärharha. Rha moe rhat namas pät iaqyäkt ama ungi. Akni nävät iarhakt ama ruvek di sa ama rämgi qia rha qa vät ama 38 na ngät ama qoeo. Bä nga rhoqoräkt i ma Jisas ka lu qa i qat namas äkt dä qa räm i sa qale qa mät iaqyäkt ama rämgi vät ama uiu ngät ama rhodäm dä sa qa snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Nga nani a nge iva märäs pät a nge?" Dä ama rämgi vät a qa qa muvät pät ma Jisas toqortäqyia, "Qaku anga ruqa iva qa rhatnärhäm ngo säva ama qärhopka rhoqoräkt i ama rigi sarhäkt sarhäkt pät a qi. Bä nga rhoqoräkt i ngu siqut iva ngua rhon sae di nak ngäda akni qa er vät na ngo i qa mon samäk." Dä sa ma Jisas ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ngia rhair näkt ngi rha gi gasgaska bä ngiat tet." Dä qoki äkt di iaqäkt ama ruqa di märäs pät a qa dä sa qa rha aa gasgaska bä qat tet. Näkt tak täkt ama qunäga di ama Sabat. Bä äkt i nga rhoqoräkt dä soknga ama Judaqäna rha qoar nä iaqäkt ama ruqa qärak i ma Jisas ka mumäräs pät a qa rhoqortäqyia, "Rhäkt di ama Sabat bä varhäm ama Muräkt diva qaku ngi nat ta gi rhatdingit." Sokt di qa muvät pät a rha rhoqortäqyia, "Ama ruqa qärakni i qa mumäräs pät a ngo di sa qa qoar na ngo rhoqortäqyia, 'Ngi rha gi rhatdingit bä ngiat tet.'" Bä nga rha nari rhoqoräkt dä rha snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Ngu lu agi a ruqa rhak täkt kärak i qa qoar na nge iva ngi rha gi rhatdingit bä ngiat tet?" Sokt di iaqäkt ama ruqa qärak i sa märäs pät a qa di qaku qat dräm i auge iaqäkt inguna ma Jisas di sa qäbäs na qa mänguräp ama guläñgi na ama ruvek nä iarhakt kärarhae i qale rha e. Näkt nga nasot tangät täkt dä ma Jisas ka män bät iaqäkt ama ruqa va ama ansäspämgi ama mor qi dä qa qoar na qa rhoqortäqyia, "As ngi lu i rhäkt di sa märäs pät a nge. Sa qale ngiat tualat na ama vuirhong i varis ngakt dä va guani anga mor ini masirhat ini ngä namän bät a nge qärqäni i qaku rhoqorne nä qäraktni gia rämgi qäraktni i mäqi qia män bät a nge." Dä qa ruqa qa met bä qa qoar na ama Judaqäna arha narhoerta sävät ma Jisas i qa mumäräs pät a qa.